Ipul e, mari kamari. Bagi ose yang iri-iri tu, beta bilang ose, la gempa-gempa bagini ose masih iri beta lai. Beta herang deng ose. Ose lia beta deng tatapan sinis, pandang beta deng seng pake senyum manis. Ose otak sadiki, lalu bicara beta di balakang dengan perkataan sadis. Weh, bangsat, beta bilang ose, jadi orang itu jang talalu iri hati, iri hati, nau-nau bodo. Nanti ose mati itu to, tana tutup ose. Otak sadiki. Biking diri macam apa sa, lia beta la tarus cari beta, carita beta di blakang-blakang deng sadis-sadis, mangkali beta ada biking siapa, beta ada pancuri se pung apa. Eh, muka bairi. Beta bilang ose sadar jua, gempa bagini tu to, seharusnya ose rubah ose pung kalakuang. Bukan tamba gempa, tamba iri beta. Antu beta ada biking apa se? Eh, nau-nau otak. Kemarin beta bilang ose, gempa bagini tu rubah kalakuang. Tinggalkan yang dolo-dolo yang ancor itu, yang seng bae-seng bae itu, yang suka-suka iri hati orang, basindir orang, carita orang di blakang yang sadis-sadis itu. Rubah kalakuang tu. Jang talalu carita-carita orang deng manganga orang di tatapan sinis. Hi, mangkali beta ada biking apa ose, beta saja seng pi pancuri kamong pung barang. La ini lia beta deng tatapan sinis, seng pake senyum manis, baru bicara beta di blakang dengan sadis-sadis. Otak, otak, jadi orang. Makanya rubah kalakuang tu. Jang bagini la gempa tutup ose kembali ulang. Se balom pernah to? Ya Tuhan tolong e, biking diri bae-bae, jang kaya deng bagini la retak ancor, la ose otak error. Seng biking diri bae-bae, par pigi apa ini orang. La heran deng kamong ini lai. Orang su dapa bencana itu jang kamong pi pancuri lai ka. Hi, ibarat kata itu tu su jatuh tertimpa tangga pula. Kamong ini otak sadiki, pantas sa bencana lebih tamba banya. Bencana tarus dobol-dobol tarus karna apa? Kamong pung kalakuang kaya bagini. Deng su tau bagitu, su mengungsi bagitu, jang kamong minum lai, ini masih kamong minum saja, kamong balom tobat. He, beta bilang kamong otak sadiki, otak, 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 ini pelajaran par katong. Teguran pertama par katong, seharusnya katong harus tau itu, sadar itu, katong sadar. Deng mar beta bilang par orang tua-tua ni, ini bukan salah ana muda, bukan salah orang tua-tua, bukan. Tapi kalo beta mo bilang, kamong, kong bilang kata ini ana-ana muda pung salah. Ini bukan ana muda pung salah, ini katong samua pung salah. Seng bisa bilang itu ana muda salah, orang tua pung salah. Seng bisa. Kalo beta mo bilang, orang tua-tua saja pi selingkuh, to? Ana muda dong pung kebiasaan paling bakalai, minum, to? Ha, jadi katong samua ini harus mengaku katong pung salah, bukan berpihak pada yang muda saja. Katong ini, ini katong pung salah samua ini, katong akui katong pung salah samua, to? Jadi katong perbaiki diri. Kejadian ini ni teguran par katong, peringatan par katong. Musibah yang datang ini sebagai apa? Acuan par katong untuk apa? Hidup lebih baik ke depan. Makanya bikin yang terbaik dari sakarang. Karna apa? Besok itu belum tentu ose masih hidup. Belum. Tuhan ni cuma beri kesempatan par ose untuk hari ini, bahkan jam ini. Belum tentu 1 jam kemudian ose hidup. Belum, belum tentu. Makanya bikin diri itu bae-bae. Deng mari beta bilang kamong orang tua-tua. Kamong jang bilang katong ana-ana muda itu punya salah paling banya. Seng, samua ni cerminan dari kamong. Samua cerminan dari kamong, akhirnya katong kaya bagini. Tapi jang pernah bilang kata katong ini, ini kesalahan dari ana muda. Seng, kamong jua salah. Ada orang tatua selingkuh mo. Mo bilang ana muda, ana muda pung kesalahan paling kacil. Baminum, bakalai, itu saja aman, fine. Tapi kalo kamong selingkuh, bayangkan selingkuh. Selingkuh itu dia dekat dengan zina. Tau zina? Terus memutuskan tali silaturahmi antara dua belah pihak keluarga. Paham? Jadi otak sadiki, jadi katong harus sadar. Sadar bae-bae. Oh, panjat doa kepada Tuhan dengan penuh harapan, lo, supaya beso-beso ni katong hidup ini, katong pung kampong ni hindar dari bahala, hindar dari bencana, berlimpah katong punya rejeki di kampong. Atas kejadian ini ni, acuan bagi katong, sadar akang katong deng memperdalam ilmu agama. Jang asal kiri kanan, musala badiri kiri kanan, masjid badiri basar-basar, kubah tinggi-tinggi sampe mo dapa langit. Mar satu orang, satu saf par mo pono jua susah. Hitung deng jari, bahkan dua tangan ini punya seng mampu par hitung saf itu, seng full. Akhirnya kaya bagini, kaya musola anjlok, to, masjid retak. Katong mo bilang apa? Tuhan seng sayang katong? Tuhan sayang katong, makanya Dia beri teguran par katong. Untung bae bencana ini dia seng memakan korban kaya tertimpa di bangunan la orang mati, seng. Cuma luka-luka, seng sampe maninggal, itu masih Tuhan masih sayang. Jadi par kamong-kamong itu, masyarakat ini, katong harus samua-samua sadar, e. Sadar, katong kembali ke jalan yang benar. Insya Allah ke depan katong hidup itu samua bae-bae. تبارك الله منكم، منا ومنكم تقبل يا كريم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.